Good news, nin buphlung ni yao de aro hamdao yakha jindagi ni, lin thaolama kha jin postol nin de yao haiger kha bkhe de, gibin nai rkha ba hamdao hogin yaba ni yakha ang hamjin khaja lakha de. Ning doctor jador breuli sipura ani buphlung khe. Nin buphlung la la an kalpung khe line marba se extend jaba situda. Thik jakha. Kare bo gathao labi na? Om gathao labi. Khasasi gilada jadu khirki ana phalang ba. Ning ani rokong khamkha dar hamdao mukhumu. Ish, jiberle, mta bai de. Loya da gibi kisi sibada ang khajasi jadongma. Ang Chandra posting ya, baby. Khoi ning la hambi sibla ni boyfriend khe nai. Chandra posting ba. Ari ha nin khani stap patar mane ang gila hamse la gila ning la. Malaba stan ning la hamjak malaba stan na. Chandra posting la kon thane. Ning la list na ning tini tini ya jamus nya break up. Hamjaoma skari ang khe hamjaola busti hamle an nokhorse. Ang busti ani khikho dang sapak la ba, ode sausti ani ri suri ba, ode sausti makham de kham de ri ba, ode sausti makham kham de suri ba se. Nste yao. Ani ha KTM bike dong. Wow. Ulkha bang cigarette lingdu. Asi. Ani ha car bo dong. Wow. Ulkha bang ganja lingdu. Chi. Gawam sa. Ang rang rin de malik se. Hir. Ningla nin bsai jangla bara nulai dada nujaba. Dekhe sasang nisni bare ha. Online ha ludu mlaoba hamik slaiba. Ode buani phone number sainba ode hamjaolai langlaba buja ang jang. Bula ludu mlai mlaoba blai bini ang laolba hamjaolanglaba. Magang dusi rihasang, waidu dusi rihasang, yopa bro bro. Hamjaoma skari ang khe hamjaola, busti hamle an nokhorse. Ang busti ani khikho dang sapakla eba, ode sausti ani ri suri eba, ode sausti makham de kham de ri eba, ode sausti makham kham de suri eba se. Nste yao.